Tâm lah păng đăp ngăn jêng. Nê sŏk ri ma sông. Bâu đê, kah đê, tăng đê đŏng. Băl jăp prong bu. Lah bu su hăt ta yi dua ri, he gŭ ta bâu ro ndơ. He nau tâm hôm yang ôh jêng, tâm hôm đăp păn ôh. Lah mâu geh hăt su nau jêng bu, mâu kah ôh bơh bu. Nê jêng bu nau ri jêng kăl e. Êng êng nơm, êng êng đŏng nau i he geh. I nau he i vay ƀư, vay dŏng, tâm săk jăn, mâm ƀư, gay ma ndơ nây măr. Gay ma ndơ nây jăk. Lah mâu he geh Kôranh Brah ăn rŏng nô. Lĕ nau ơm mâu dơi măr. Măt ba bo, rmei ba bo, kuăn ba bo, prăp ba bo. Ri nar aơ nau Brah Ndu ngơi dơi kah gâp lah ngơi jêng năm mhe, ăn jêng bunuyh mhe. Nau Kôranh Brah lah, pô ri tơlah mbu nơm gŭ tâm Brah Krist. Mbu nơm ta lĕ, mâu lĕ jêng du huê. Yơn lĕ rngôch mpôl phung he mbu nơm khân ay may jêh ri gâp nar aơ gŭ tâm Kôranh Brah, jêng rhăk jêng bunuyh mhe. Ăn mhe tâm nau mĭn, ăn mhe tâm nuih n'hâm, ăn mhe tâm nau rêh jêng, klach yơk ma Kôranh Brah. Lah rhi i trong aơ, păng ŏk ngăn nau he ŭch nti. Tâm nau rêh jêng i du nơm du huê bunuyh mhe, tâm kăl e. Tâm rnglay săk he kăl e. Rêh jêng mâm ƀư? Gŭ rnglay săk, mâu chrê ôh nau tâm koh. Gŭ rnglay săk, mâu chrê ôh nau tâm lah. Gŭ rnglay săk, mâu chrê ôh nau tâm mưch. Gŭ rnglay săk, mâu chrê ôh nau tâm rmot. Gŭ rnglay săk, mâu chrê ôh nau mưch tâm lah tâm jrel. Tơlah he gŭ tâm Kôranh Brah, i he saơ phung gŭ tâm Kôranh Brah, aơ dơm he geh nau tâm ŭn. He geh nau tâm chrê. He geh nau tâm bân ma he lah păng mâu geh tâm ndăng. Lah he mâu gŭ tâm Kôranh Brah, mâm ƀư? Tih nô, oh ma nô tâm ndăng ngăn. Tih. Ur ta sai tâm ndăng ngăn. Năm dô, năm e aơ, rho năm e ri. Nar e aơ, rho nar e ri. Khay e aơ, rho khay e ri. Yor lah mâm ƀư? Yor he gŭ tâm Kôranh Brah dơm jêng lah chi ai ha. He chalăt nau nê. Nau tih. Nau rêh jêng ơm i he lah. Tơlah mâu gŭ tâm Kôranh Brah. Nau tih jê̆, păng tih jêng văng. Tơlah mâu gŭ tâm Kôranh Brah, nau tih i mâu saơ, bu ăn joi saơ. Tơlah mâu gŭ tâm Kôranh Brah, nau tih i mâu geh, bu lah he geh nau tih. Di đŏng lăm. Yor ri nar aơ, mâm ƀư he jêng mpôl phung chroh tâm Kôranh Brah, tơlah khân ay may jêh ri gâp gŭ tâm Kôranh Brah, ăn he gĭt nanê̆, mâm he jêng tâm năm 2024 a ta. Hôm kơt ơm đŏng bơh, mâu lah mâu? Hôm nhŭp nau i koh keh kơt ơm đŏng bơh, mâu lah he nhŭp nau rah rơch. Hôm nau i krŭch krŭl kơt ơm đŏng bơh, mâu lah he nhŭp nau tâm ăp tâm gok. Nê yơh jêng nơm bu i nhar nar. Tức là ranh giới năm cũ và ranh giới năm mới. Tôi sẽ làm gì? Tôi sẽ làm gì? Năm mhe, nhar năm ơm, đah năm mhe, mâm dô gâp mra ƀư? Ta ntŭk gâp mgân nau rêh jêng gâp? Khân ay săch, mỗi người chúng ta phải chọn. Tôi sẽ đặt đời sống tôi ở đâu? Nơm bu du huê đăch ri. Bar hê bu klâu ŭch sŏk du huê bu ur. I du huê bu klâu aơ, păng sŏk ơm ur, păng gŭ ur, gŭ sai. Jêh tât bar pe khay ngơi. Geh du huê lŏng ŭch sŏk ur aơ. Bar hê khân păng, ăp nar tâm lah, ăp nar tâm jrel, ăp nar tâm sreh, ăp nar tâm ntăp, ăp nar tâm lah păng. Joi nau mĭn gay ma tâm lơh, mâu ôh he nơm lơh, he đă bu êng theo dõi, he đă bu êng tâm nkhĭt. Jêh ri mâm ƀư, bar hê khân păng hăn tât ma hđăch. Tâm pe nuyh khân păng, bar hê bu klâu thoi bu ur. Jêh ri hđăch ôp, mbu hđăch ôp? Ôp pe nuyh, mâu lah ôp du huê? I nau ê hơ nuyh. Bar hê bu klâu, thoi bu keo, thoi bu ma, bu jăng bu. Hđăch ôp bu ur. Tâm bar hê bu klâu, a nây ntŭk ay rŏng? Ay rŏng sai ơm ay, mâu lah ay rŏng sai mhe? Lah khân ay bu ôp kơt nây, nau rêh ơm, mâu lah nau rêh mhe? Bu ôp he nar aơ, ta ntŭk he ŭch? Tơlah Kôranh Brah ôp he, ngih Brah Ndu he nar aơ. Mâu lah Kôranh Brah ŭch ôp nau rêh jêng, ăp nau mhe nar aơ. Nau rêh jêng he, ăp nau rêh jêng he đah yô̆ aơ, đah he. Geh nau tâm jêng tâm nau rêh ngơi. Ta ntŭk he săch? Geh mâu ueh. Bar hê bu klâu nây jêh ri mâu geh ôh hđăch păng ôp, jêh ri ôp bu, ta ntŭk he ŭch săch? Ŭch săch sai ơm, mâu lah sai mhe? Tĭng ma Krist ta ntŭk ŭch săch. Sai mhe ueh pra. Sai ơm nê mâu ndrŏng, păng jêng sai bình thường dơm. Ay mĭn kăl si bình thường. Sai mhe nê geh mah, geh vang, jay têh ngih. I sai ơm ma nê, ay mĭn kăl si ba ơm, lah kơt ri. Gay ma i bu ur nây ta ntŭk, lah khân păng, sai ơm lah sai mhe, tĭng ma nê mĭn. I sai mhe ndrŏng. Dak âk bu ur ŭch sai ơm hê nây. Ngoai wa thŭn. Dak âk bu ur ŭch sai mhe. Sai mhe nê ăp mah wa. Pă sai mhe, pă rŏng wa. Jêng pă jêng, i sai ơm. Nau nây he saơ. Nau rêh jêng he nar aơ tâm ban dak ri đŏng ôh nô. Nau rêh jêng he đê̆ mông he ma lăp năm he năm ơm. Năng ai âk he nar aơ mĭn. Mĭn nar aơ. Mâm ƀư gâp i geh nau tâm jêng? Ntât lah păng. Gâp ntât lah đah chay rma i năm 2013 ya. Đah păng a mô, du khay hŏ, gâp đah păng mâm ƀư? Ăp nơm he geh nau ôp êng kri đŏng lŏ. Gĭt dơi, gĭt lai đŏng, gĭt nau jê̆ nuih đah chay rma, ăn, mâu lah gâp nhŏt. Đah ră đŏng he. Bu sŏng ma Kôranh Brah. Gĭt gâp ndăng ngăn, gĭt nau rêh păng, đah nau rêh gâp. Nar aơ đŏng he, ôp nau rêh he ma Kôranh. Ngày hôm nay là thì giờ chúng ta tự hỏi bản thân mình. Năm 2013, tôi có xảy ra với ông A, nhưng tôi phải bỏ hay là tôi phải giữ lại? Năng ai tâm ăp nơm he geh nau ôp tâm nuih n'hâm. Ta năp Brah Ndu Mbơ̆, Yêsu Krist Kon, Brah Huêng Ueh. He dơi ƀư, he dơi lai lĕ nau i koh keh, lĕ nau i mâu tâm di. Yorlah mâm ƀư? Yorlah he gŭ tâm Kôranh Brah. Tơlah mbu nơm gŭ tâm Kôranh Brah, păng jêng bunuyh rhăk njêng mhe. Mbu nơm gŭ tâm Kôranh Brah dơm păng jêng bunuyh mhe. Jêh lĕ rngôch ndơ ơm rlau lôch jêh. Aơ lĕ rngôch ndơ jêng mhe dadê. Nây yơh jêng ăn khân ay may, jêng gâp geh trong du luk. Chúng ta có một con đường. Cuối cùng chúng ta sẽ ra, đó là chúng ta được dựng nên mới, bởi vì chúng ta đã ở trong Đấng Christ, chúng ta được dựng nên mới. Tơlah he gŭ tâm Kôranh Brah, jêh ri he jêng bunuyh mhe, mâm nau geh păng, mâm nau play păng, tơlah mbu nơm gŭ tâm Kôranh Brah. Yôhan kô̆ 15 trong 5, jan he răk nchung nê. Ngoai vea. Gâp jêng tơm play yŭng yar, khân may jêng n'gĭng. Bu nơm gŭ tâm gâp, jêh ri gâp gŭ tâm păng, luh play âk ngăn. Lah mâu di gâp, khân may mâu srăng ƀư ôh du ndơ. Nây yơh jêng. Yôhan kô̆ 15 trong 5. Mâm ƀư Kôranh Brah Yêsu lah, gâp yơh jêng tơm play yŭng yar, tâm nau rblang ơm, gâp yơh jêng tơm play kriăk ƀâu. Khân may jêng n'gĭng. Bu nơm gŭ tâm gâp, jêh ri gâp gŭ tâm păng, mra luh play âk ngăn. Tơlah he gŭ tâm Kôranh Brah, nau rêh jêng he mra luh play ueh, mra luh play maak, mra luh play jêng, mra luh play ueh ma têh. Tơlah Kôranh Brah nơm, nau Yuăn lah: Ta là gốc nho, các ngươi là nhánh, ai cứ ở trong ta và ta ở trong họ thì sanh ra lắm trái. Nau Bunong, nau Yuăn dơm ta nây. Bu nơm gŭ tâm gâp, jêh ri gâp gŭ tâm păng. Aơ jêng bu nau tâm ngăn, tâm Kôranh Brah. Tơlah khân ay gŭ tâm Kôranh Brah, mra geh nau chăt jêng ngăn, mra geh nau ueh ngăn, mra geh nau maak ngăn. Tơlah he mâu gŭ tâm Kôranh Brah, lĕ nau he ŭch, lĕ nau he mĭn, lĕ nau he trong, ndơ nây jêng dơm dam. Kô̆ bar, năm mhe ăn chalơi nau rêh ơm. Năm mới phải bỏ đi lối sống cũ. Nau Brah Ndu ngơi nchih ta đŏng. Trong 16, kô̆ 5, 2 Kôrantô. Pô nây, bơh aơ lah pa năp, phung hên mâu tĭng nglay săk, jêh ri gĭt năl bu êng ôh. Pô ri, nđâp tơlah phung hên ta tĭng nglay săk, jêh ri lah gĭt năl Brah Krist đŏng. Ƀiălah aƀaơ he mâu hôm gĭt năl păng tâm ban pô nây đŏng ôh. Nôk kăl e he năl Kôranh Brah. Mâu ôh he năl Kôranh Brah, aơ lah păng he năl ƀoi nau he say ma nglay săk. Ƀiălah mông aơ lĕ he nau rêh jêng he, he chalơi nau rêh jêng ơm nê. Yŭng pô he gĭt năl Kôranh Brah, ƀiălah aƀaơ he mâu hôm gĭt năl păng tâm ban pô nây đŏng ôh. Tâm nau ndrôl sŭt nau Brah ngơi, Kôranh nơm nti Pôl nchih njuăl ma ngih Brah Kôrantô. Nau gĭt năl Kôranh Brah, tâm nôk khân păng i tĭng nglay săk khân păng chroh đŏng, aơ lah păng rƀŭn đŏng. Ƀiălah nau nanê̆ khân păng gĭt năl Kôranh Brah mâu geh ôh. Nau rêh jêng nanê̆ ngăn, nau chroh nanê̆, jêh ri khân păng mâu geh kơt nây ôh, khân păng knŏng lah gĭt năl. Ăt ta he gĭt lah ngih Brah Ndu, i Bunong ta bri năm rai, jêh ri mâu gĭt ôh moh nau kan tâm trôm ma. Tơlah ngih Brah Ndu